Iya, 30 tahun, pasti nakana tau teaku mate. Cantik wajahmu, gigimu baji' inji ngokko' sanggara'. Iya kan? Tidak ada pi kekurangan. Kabaji-bajikanta. Pasti nakana teaku ma. Tapi coba maki makammi usia 80, 90, 100 tahun. Kana maunya teaku mate. Anu nakana mau naung bajikanne matea. Iya ta, anu nyamang dikanre, iya ta lecco-lecco ri bunga koko. Sessami. Accarammi mana iya ero asing pisang nanti kita iya. Kamu na bukkuleng mulai akkuru-kuru kamana ba'ra. Nukana injo kania ba'ra cantik kita menipaki, kanapa nakana glowing. Carini ba'ra glowing, nampa to seberangan tau. Punna na bukkulenna lari nuara, glowing lari timur. Kasi salak kale-kale. Kandak tok. Jari punna sibilangngang taung apa na tena nakana teaku mate, nakana bajikangang muang mate ya. Ini jamaah sekalian. Makanya kalau berbicara usia orang, tidak usahlah berharap terlalu panjang. Cukuplah kita meminta kepada Allah, sarea' mai umuru' a'matu-matua, Karaeng. Anjo mo. Manna injo bodona salah la'matu-matu. Apatah lagi punna la'bu poi nampa matu-matunna ji tuntu tojeng anne umuru'. Di iya, jari baji' intu punna tuai naung taua natua kaluku, pila tua pila jaingang. Karena punna tau kalu jangan. Nampa, nampa napallu santan sanging kaluku tua tu nabbu. Kamu mentang, iya mintu kaluku lolo baji' inji tua la'bi pa. Ka punna sa'ring bambanga na je'ne' kaluku lolo. Gollei jamami ni boya. Betul tidak? Innami punna kaluku, tena callana. Kaluku. Jai matu-matunna. Jai mulai cappa' narate bombonna, oh, na'lampa ke ngerang bunting, oh, bombong kaluku ni, bo. Tiai bombong cula. Iya kan? Bombong kaluku. Eroki angnganre coto, ka katupa' pasangan. Oleko kalu. Betul tidak? Betul. Apalagi punna rappona. Jadi punna kaluku tena dara. Pokokna, oh, riolo ni pari pallanga kaluru. Apa namanya dara kaluku tas passinsonganna, ikau tiang pake. Jadi apa matu-matunna passinsonganna, ipangondallahu. Punna balla' rate nampa nutuni passinsongang kaluku runganna. Na umbu nai', katea bawang labu ngalari, kamana patanna bapa? Jo, jari tena sikali dara. Punna kaluku, apalagi aka'na dampulu, na marana nipake tunu juku' punna gong papakulu iya. Salah makanya tua-tua kaluku taua, masya Allah, luar biasa. Iya, manna tu bodo umur walaupun kayu puli. Kayu puli itu tena nyala umur. Podo ni, kamana tu pokokna talompo-lompo kayu puli. Kalau kayu puli cara tetai, kalau podo lompo pokok, putena pokok-pokok antarima. Kan itu cuma daki-daki. Jari kayu puli itu datul jingka deden, rem datul jingka teo pacapa. Punna kayu puli lompo kita panu, mari kalau balu taipa. Kalau ngantai kayu puli. Iya, jari punna nia' sipa'na kayu puli, bahaya. Iya, ana'-ana' injo kayu puli, oh, bahaya. Iya, na lumara' jangang, makanya. Kayu puli. Itu sipa'na kayu puli, iya, kunjo. Jari tenanya nalompo itu males. Dattu dicini-cini, kayak iya punna lumara' mana cara-cara tappain rappung lima. Kayu puli itu. Jadi, punna tua na tua kaluku dia tahu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya usia ini bukanlah panjangnya sebenarnya yang akan kita banggakan dari kemudian, tapi yang akan kita banggakan di hadapan Allah manfaat dari usia kita. Apa matu-matunna selamat Allah. Olehnya itu, oh iya, siratang ngasengki dipainga' angkana lamatei taua. Taua. Iya, toh? Lamatei taua, katte pui. Teko karatangi taua ni. Lamate ngasengi tau. Inakke pui. Sing sanging taua ni. Ya, memang harus begitu. Nipatajai kale. Allah Ta'ala angkana, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kabus mattallasaka lamate ngasengji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus. Semua tuh. Ya, assala' semua pasti ka. Assala' kabus pasti. Ya, ngaseng. Jari tenamo nanikana anu, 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 itu poeng. Namanya kabus. Ri bangngi lalang nijo'jo. Nijo'joki tau protokolka. Najo'jo tongi tau ngajia. Nijo'joki tau ngajia. Najo'jo tongi tau ceramaya. Nijo'jo, aku jo'jo ngaseng tong. Apa? Kenapa? Kabus toh. Eh, makanya protokol mate tong. Tau ngaji mate tong. Tau ceramah mate tong. Tau pilangngeri mate tong. Lau. Tinggal itu, tinggal mintik. Pokoknya assala' attallasa'. Jadi Allah sampaikan loh. Bukan UAS Lawang yang bikin-bikin. Allah yang katakan dalam Al-Quran, "Kabus mattallasaka, lamate ngaseng." Mulai paling co'moka, anggenna rosoka, apalagi reke-rekea. Sadiako. Eh, coba tahangi kakkala'nu. Punna rate ji assulu' bajiji. Angka punna rawa assulu', lompangi nganjur sumpai pukre kan. Bener, makkala', makkala' mi tu. Baik, kalau mana? Bahaya itu bahaya. Nah, tena jadi. Aja dampingi racun. Iya, lepaskanlah senyummu, ketawa supaya lega. Ini jamaah yang saya rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna bicara mate injo paeng tau, Pak Ustaz, tena nalili bedeji, tidak. Siapapun kita. Mana pengen naik? Paralluki sadia. Kade' sibija jaki malakul maut. Kulle jaki kana pindu'. Kapindu' jaki. Kade' pindu' jaki malakul maut kulle na pindu'. Kulle lama kali potro. Korena kau kapindu' ko. Kalau dikit tamatea ko masa pindu'na nalle. Jari tena pokokna intu malakul maut tena bijanna. Malakul maut tena nia' kana mallaka. Pokokna tau lompo kalenna, tau ca'di-ca'di dattulu' naremo ngaseng. Itulah malakul maut, karena memang jaman-jamanna mantu. Ya kan, mate kita Maria gassing salahku ini malakul maut. Ya kan, ini malakul maut. Sekarang tuh mana ini? Nenek atuh. Nampa cucunna ana' koro. Nagarana tu malaeka tolo, ikawi nampai mate tolo-tolo. Kadang-kadang malaeka pa'ballisa' nalento memang. Toni. Baji'na anjo malaeka kana tena anjo nammake emosi. Pokokna malaeka intu nisuruang iya. Manna ana' lolo kadang-kadang karaenga parentana anjo alle, anjo nalle. Kadang-kadang sambarang tau piti gara-gara nalle, wala aku suka kita. Kasih tona aja piti gara-gara. Iya tau dia. Nala aku suka. Katena anjo malaeka kayak gini tuh gini narapi dengan. Ya kan? Makanya Allah katakan, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Punna narapi'mo rapi'na a'jala' kamateanga, takkullemi nipamaju, takkulle nipamundur. Harga pas, ring mate. Miripna matinna. Itulah mate. Tena kulle ditawar-tawar. Makanya katte anne, cukuplah kita mempersiapkan diri. Jari assala' attallasa' taua harus kisadia mate. Teaki karena nabengogi malla', nampa ri mate nikua, "Oh, kan malla' ko naki." Kamu tu malla' tu bela bunuh. Tena ko malla' dudu. Punna la'gari' ki tau kabar apa, kabar angkana ammotere' bengi anu, innalillahi wa, mate adi eh. Parallu mantong tau sadar-sadar. Apa mo? Mate adi eh, malla' ko. Kamu kita selle bangan tu ngana nabunuh tu malla'. Tena narammeng, Pak. Mendengar kabar kematian, kita ucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nampa nikana tong karende mate adi, parallu mantong tau sadar. Kamu